सीते आए बहार, बड़ी मस्तानी है मेरी दिलरुबा। राम राम धनालाल जी। हाँ, राम राम भाई रामेश्वर, राम राम। और कई? अरे, और तो कई कोनी, बस मजा में हाँ। और कई, सांवरा सेठ की कृपा है, मजा में। और कई? अरे, वो तो सब है, पण कितरू कई सोयाबीन कितरू बेठी है? आपणे तो 2.5 बीघा है के, तो कितरू कई हिसाब ती बेठी आपणे? ओ, कई कोनी हो, कई दम वाली बात कोनी। तीन बोरी सोयाबीन री, तो कई नी वे वण में तो, करसो ही देवाणे। अरे हाँ, वो असो काम है जो है, वो तो अबे मु ई निपट्यो बाराना ती, सोयाबीन ती, ने लाना ले जाना ती, ने बगदो ने। अबे हाँकवा को काम चाली रियो है। हाँ, तेल देखो तो माथे चड़ियो है। तेल का भाव हुणी ने कान का पर्दा फाटी जावे। मु तो अबे जो नगद पया दी रियो है पेला हाथ में, वण के हाँकी रियो हूँ, कण के और दूसरा के हाँकी नी रियो। ने मनक तो आपणा गाम का हमजी कोनी, पया दे ही कोनी। ने हँका ले ने के, दी दांगा, गामे जी, हमें तो ने में के भागी ने जई रिया कई ने। हैं, तेल तो आज लाणो पड़ रियो, ने वी पया 2 महीना बाद दे, पसे वण को कई फायदो है? तेल तो बलाणो, जो मन तो कण के हाँकणा बंद कर दिया, ने जो पेला पया हाथ में दे, वण के हाँकू कालिम तो, और कण के नी हाँकू। अरे भाई, मु तो थारे पे हँकावा के बले आयो है के मन क्यो के देखाँ साला यार, अणा भाई पे, ने आपणे हाँक देगा यार। मु तो हाँकवा के हिसाब ती आयो, ने ती तो नटी ग्या ने के मु तो मनका के हाँकू ही कोनी। अरे हाँकवा में हाँकी दां भी, पर पेला नगद पया लां भी। ती नगद पया दिया वे तो पेला थाके हाँक दां भले ई। असो यो कोनी, पेला नगद पया सावे। तेल तो आज नाकणो पड़े के, हैं? हाँकणो भी आज ही पड़े। ने पया ती तो पसे 1 महीना बाद, ने 2 महीना बाद, तो पसे यूं जमे कई? अरे पर हर दान तू तो माके जे हाँके, माके सोयाबीन काढ़े, ने माके जे सब ट्रालियां ट्रोलियां, सब जो जो काम वे वो सब तां ती करावांगे, हैं? हाँक दे भाई यार, पया दांगा तो के। अजी मैं के भाई कितने उड़ी दे रहा काम में थी। हाँ, हाँ, भले थी मारे पे हँकावा, और बात कोनी, पर डीजल को भाव मालूम है के नी थाने? अरे डीजल को भाव तो हुण्यो यार, पर तू माकी तो हुणी ले, हैं? हाँक दे यार। अरे अच्छा दी, दिमाग खराब मत करो, मारे यहाँ दो तीन जगह हाँकवा जाणो, दिमाग खराब मत करो काम के टाइम पे। हाँ यार, नी हाँकी रियो मु थाके, हैं, जाओ जाते यहाँ ती। ना, ना, मु इतरा माजना थी की रियो है कि हाँक दे। नी तो पसे मु भी अच्छी तरह थी, अच्छो, घी सीधी उंगली थी नी निकले तो कितरू डब्बो गरम करनो, मने सब ध्यान है कई। हाँ, ध्यान राख लीजे पसे। हाँ, नी हाँकी रियो, कई कर लोगा थी? आई जाओ यहाँ मैदान में ही, ले टेम रेती आओ देखाँ। हाँ, ले, ले रेटा उतर, आ तो तू, मत तो मु आऊँ। मु रेटा का आऊँ, तामे हिम्मत वे थी ऊपर आओ के यहाँ, हैं? ताकि बैठ दी थी, आओ ऊपर देखाँ। ठब, ठब, में आवा दे, तू यूं नी मानेगा। अरे बा, छोड़ दो, छोड़ दो, लागी मारे, लागी माथा में, अरे छोड़ दो बा। एकदम माजना ती रीजे मार ती, मन क्यो तने धार ती, हैं, हमज में नी आयो। मु यार मंडी बापड़े। देखो दर्शकों, हैं, मु नटी रियो तो यो। कई दर्शकों, मु नटी रियो तो यो के नी हाँकू, हैं, दो तीन थापड़ा में हीदो कर दियो मने आने। कई, आपणा आगे दादागिरी नी चाले। हाँ, अपन गाम के देसी है, कई? ने ये जो वीडियो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब नी करे कोनी ने, आने भी इतरू मारूँ मु। हैं, कर दो यार, कई मार खावा की ही देखाँ जनती थी, सब्सक्राइब नी कई थी, मारूँ मु दाई, सब्सक्राइब कर दो।